Lati itu bo ma tahu-tahu liyalo po'opiyohe. Nggak o hetimbu-timbulota mo timbulota. Dia mepe, dia mepe. O, peposadiya lo bongo ngobutulu timongoli, polutube ngoli ya. Mate poli wayi, mayi mo. Mayi luhu-luhuwa. Tidak tahu bahasa Gorontalo. Dengar dulu. Iya, tanya lagi. Bangun goyang-goyang. Atele mongolente duluhe buntu tingo buakiki buwada, le boleniyo, tato tato tatiyo, tatolo totiyo. Timongoli ma pilohile ambungu, ma pilopolahe lo udedelo, wawu ma lomulante lo umenggo. Timongoli ma mota tilayalo ami to pilahalata, ma ami bohiyanu heboluta. Ami ohi me lomiyodu tumulo, lomiyodu pilomulo, rijiki dadata, bangi me ta akali. Tonula umpatu molintolo mololango mopoloto mongoto, polamangade bule mengalamu de diamala manusiya lo bubuta pitombongi mongoli. Jahuna ami to tolohuta to tolotalohuta to poto tolotuloli mongoli. Onde u panyaki hila ame hitompota mehi biya mehi huwata mayi. Paralu lape polamingu made bule mengalamu de diamala manusiya. Wonu bo tamang ta hepohutuwa botiya tato, tato li sebe piso, tato li balimbuku, tato li baragiu, kawali madi, baki marino, babakuwa, mambu otayi timongoli nga'amila, bolo podede-ede alamayi biladu. Tiwonu bo tato pani kiki pani dapan tilolo paniya pani motolo paniya, tato jini parangi jini awliya jini Isilamu jini kapiru, timongoli ma polahe lo udedelo, ma buta'o to ombongi mongoli. Tonuna panyaki hila ameyi, tompota mehi lohe mehi biya mehi huwata mayi, polaminga made bule mengalamu de diamala manusiya lo bubuta pitombongi mongoli, ami hetolayi ma loliyalawani. Tiwonu bo ti huloyango moyongo tumohungo tumolo ti bubuti dalapangi mato lo dula ta mela. Timongoli ta hita taluhu, timongoli ma pilopolahe lo udedelo, ma buta'o to ombongi mongoli, wonu deloloa ma lobohi lomulante lo umenggo. De poli hamisi ta talu utiya, poli ma mopohantalo u molutu, ma pomota ombongi mongoli. O, tonuna ta diya ilo'ibode'u, tonuna ta diya ilotiya'u, tonuna ta diya ilohuwa'a'u, bolo podede-ede alame biladu, me bilohipo. Timao nu ta hidelo ame tembe de huwodu patuwa huloto waluwahu. Totola buliyohu, ti ma mohalingolo ma'o to tabu, ponula malingoyi to tabu, ponula malingoyi to bunggo. Timongoli ma mota tilihede me monta hitolontunga, ma mohalingolo boyito to tayalu boyito pilahalata. Wonu ta hitinggilihe olo didu hililiya, didu hilangge-langgela, ma turusi dunguwalo, lo bubuta pitombongi mongoli. Mau ini, mau isi itu. Iya, iya, begitu, duduk, duduk, duduk. Ke sana dulu, mau doa, mau doa. Mama mau doa. Mau ngotot betul, Ngkong. Mas, me nga'amila dulu, dulu. Teme, teme. Nde, iya. Teh Iman. Iman. Iman, sini. Ya? Dia buat botol dulu, Nek, dia. Tulis merahnya. Sekarang mah pada di mana? Iman, Iman. Iya, Iman. Duduk, duduk, duduk. Duduk di situ. Duduk, duduk. Iya, iya, apa sih itu? Duduk sini. Ya, duduk, duduk, duduk. Nalamayi, nalamayi, ngambil itu. Bolo, bolo hilang di kamera, pata bolo pejantian mau. Tante Fajri. Malah nak tintin. Dia mau ibu patah, tata lipi, bolo. Untung ada televisi, mau mana? Kok mah. Dia pun bisa lah, anu, mau, amangan. Mau olah televisi, ambil lah, ambil lah, ambil dua, tak mau. Dia ambil dulu, kalau lo. Sarang kamar dia. Sarang kamar. Sarang kamar, iya. Dia mau apa di sini? Kita malam untuk mula minggu. Betul lah, betul lah. Kalau itu, mau lo. Gantian, gantian lah, tuh mau pilih-pilih lah memang. Ini tuh lebih rasa, udah. Pona alo gue. Mari, mari, sini. Lemahui tiri duhe tote. To alu ngotawu ti. Pola mayi to donggo duhe to. Donggo. Tidak boleh balik. Paham. Mari nun, mari. Iya, gadis. Saya juga. Mau? Saya juga. Boleh? Bisa. Ya, sudah. Ya, boleh, boleh. Matiin ini. Aku ganti. Ganti. Supaya semua jaga ke sana itu setan. Aten saya ngeliat nih kok. Mak. Ayo, baga. Supaya semua jadi sehat. So mau dapa lia lo setan ini. Oh, ini orang ini at. Kasihan. Jaga ke sana. Mas, ambilnya di sini, Mas. Belum itu ya. Enggak butuh siswa. Gini. Ini. Enggak butuh siswa. Pati oma dulu, Cina, pati oma. Halo. Hah? Ma mposadiya? Mposadiya lolo.